Namassāmi. Supaṭipanno เพิ่นแต่งจักพานี่ สำเพ็ญ bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. เอาพาข้าวมาใส่แล้วก็ เออ เดี๋ยว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ของเจ้าตักต้มนี่หั่นน่ะ Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ บรรยากาศงานกองบุญนะคะ งานบุญนะคะ พี่น้อง ก็ Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. มีป้านะคะ ป้าเพิ่นเฮ็ดบุญเลี้ยงพระอยู่บ้านนะคะเนาะ สามีก็มาเลี้ยงพระนำเพิ่นนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศงานบุญนะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ เป็นพาข้าวนะพี่น้องเนาะ เป็นพา เป็นพาค่ะ ถวายพระนะคะ ค่ะ ก็จะใส่บาตรที่วัดบ้านนะคะ เก็บภาพบรรย ากาศ Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Meraya majjapamādaṭṭhānā. ปังๆ นะคะ บ๊ายบาย